Skang poila wo joto no ang YouTube channel wo phai kha. Khe bangma somoi lai ye thanng ang YouTube channel wo ang phai mai ya. Akhe tini yo nrao bai joto bai khe mai ya nai good news. Chini Naisingpara YBA ni dei khe kaukma. Ethai good news khe mai ya nai chini sahka wo, YBA ni sahka wo manoi. Chini EM sir. Bini maya bai khe chung no je bung mkhu bai samo no success khe manoi riphaimo ni kaukma no tini yo samung ha tui ye sanchom se. Khe bo no ang video banao ya hing ye chung tongmo se youh ya, ma mi khakchangmo ni bo wo. Khe 24 years, 25 years tui ska thanng ha. Khe YBA ni dei yo khe chini ro Naisingpara wo keha mai ya nai je thing party ni phung thou, je jat party ni phung thou, je jat mthoh ni phung thou, manoi YBA no ar khe ye ri amo kroi khom bo wo. Khakchangmo ni kau tini yo le ang video banao nai se. Okay, main taihu sa tongmo, chini EM Babu Ranjan sir ni sahka wo betha khe, especially khe khakchangmo EM sir ni sahka wo, EM Babu Ranjan sir ni sahka wo khakchangmo skang poila wo ma sa ou. Khe bung le chung no tma riphai mi hing khe, je chung saingmo, chung YBA rao mai, chung mai set saing ou. Abo dei no tini yo khe bini somoi phehma no bung khui ye chung no Naisingpara, pa Naisingpara ni YBA ni through dei khe ye taoh ang nang no sa, sa ye khna ri tong se. Chini sub region YBA office no chini EM sir, tini yo no mai set chung no riphai ha. Bo se chini Naisingpara YBA joto nai tongnai rao no pho, khe chini Naisingpara ma nang ya, je thing tongnai chini bajama rao no pho ma sirimo kau ha, chini EM Babu Ranjan sir dei khe ye tini yo bo suh tongsalai phai ha, chásalai phai ha ongmo wo, tini yo manoi saing ye chung mungha wo pho YBA ni dei yo khe Naisingpara facility yo chung mungha wo pho mai ya. Je khaoh ni tini party ni dei phung thou, je jat mthoh ni dei pho chung mai ya ongmo wo, tini yo khe chung maimo ni bo wo betha khe khakchangma asuh khe ma tong ou, chini EM Babu Ranjan sir sahka wo khe bini tre buskang wo pho ayu lau ye tong thou, bini samung je choungmo rao no pho tre success khe tangmai nang thou hing ye, chini EM Babu Ranjan sir no khakchangmo chini joto YBA ni bislái yo ang ma sa ou. Abo dei khe buskang wo pho chung haba kanai hing ye ma choung ou. Khe kuno bung party ni dei yo khe chung no bo manoi ri pho nung ya. Akhe tini yo je chung namo chini YBA rao je, bo se chung nang ou, nangthaoh ou hing ye chung paran baoh wo tini ao thoi thanng de ha je ter je information khe ma panda wo main chung skang thaoh nangmo no chung saingmo wo, somoi banglai ya bai khe bung chung no rimo baoh wo se khakchang mi tongmai ya bo video no ang ma snam sei. Ar mi ayu lau thou tre de ha bini sahka wo. Akhe chung bo no si anmo panda wo kuno party yo bung chung no mai ya nai, aini khaoh bai hahphai ye ang no buskang wo bo ri naima hing ye kuno bung kau sa nai ya. Nrao ni YBA ni je tangbarma, nrao tanglai di, je aini tangbarma ang ri naima dei ha, ang nangkhruh naima dei ha, ang nangkhruh nai. He, bo dei khe kau samo ni bo wo, bini kuno party ni dei yo khe chung no mai ya nai sorok choi dei khe ksuhmo ma kau bung sa ya thing yo, abo rao pho betha khe khakchangma suhma tong. Akhe chini choungthai le kma jama, YBA ya tre jat jat party ni phung thou, chini choungthai le kma, je mkhu bai kau sa ye kam tang ya ma, abo do de nung choice khe. Are khe je mkhu bai sa ha, are pho baluh mding se tong mi phi pho, abo kam tangnai no de nung choice khe. Bo to chini boro la ye, boro te nai chini jimedari, mai ya nai chini choungthai. Mungha, short kau khe. Abo dei khe, je samung kaham tangnai, je jati ni baoh wo khe samung kaham tangnai, abo dei no se chung buskang lama hing ye naima pho chung chounglai na. Abo to ang taoh sa, boro toing ye, boro chung te nai number one no chung nang ou. Je jat party ni phung thou, taoh EM Babu Ranjan sir no ma, abo dei khe sam ya. Je jat party phung thou, je jat lama ni dei phung thou, je chini Bru jati ni baoh wo mkha ri ye tang tongnai. Bo mungha ya tre buskang wo klau khe thanngmo panda wo chung bkha bai khe ye choung ye, buskang wo pho chung hinglai ya sing khe, chini jati hammai nai, hampanda mai nai, buskang klau khe chung lama hing ye pho no mai nai. Abo no chini khaphang wo tui na. Akhe somoi phehmo chung no tini yo EM sir chung no manoi ri phai ha. Bini somoi phehma sal ching yo chung no program khe ma bung sasaomo no, arphi pho no bini somoi kaya bo wo taoh sarui nang wo chung bai malai phai ha. Hing khe khakchangma suh khe ma tong ou, somoi betha bini pho pheh bo wo chung mchi ye lasa ou. Khe bo pho keha bung kha rimo ni baoh wo se chung no hor hor sal sal hing ye phai ye bung, je bini rinai hing ye promise mo ma no le bung chini YBA sub region ni Simpara, abo no bini mai ri phai ha chung no. Betha chini mai ya nai YBA ni deing yo pho no khakchangmo betha chung ma salai ha, office wo pho no. Khe buskang wo pho bung chung no train samung nangmo tong khe nangkhruh no khe kau kaham ma rao chung no sa nangmo rao pho no khakchangma suh khe ma tong ou EM sir sahka wo. Abo dei khe, phai di, kau bang pho no lau lo thanai, arphuh no khakchangma ni panda wo khe kau klau bangma khe no ma sa ha. Buskang wo pho no asa khe ou, bung chung no nangkhruh nai hing ye. Hing khe ayu lau tongthou tre buskang wo pho EM sir, Babu Ranjan sir sahka wo. Khe, tre samung ha bung manoi rimo rao pho taoh chung phai di, thanng nailai nai. Kma kma ja le bung chung no riphi ha, tini yo, abo dei rao pho chung thanng nailai nai. Hing khe, phai di, ajang kho bai chung thanng ye, naiphi nai rao na. Mic tha tong, unboxing khelai tong. Sakthai ya chang chini information secretary, chini president sir rao, secretary sir rao, khakchang lai ha. Bo ba khe, bo khe ya te, ta. Chini EM sir. Je chung saingmo bai berao saingmo nangmo no tini yo khe ri phaimo se. Bo khe warranty card. Warranty card de, bo khe brand se. Chini ma tang no sa kha tang no sa. Khakchang le ha chini bai berao joto. Star no phailai jang tre. Indoor rao. Chini region president thanng phai tong. Unboxing khe te. Ba te kho mai sakha. Check, check, check. Hello, hello. Chile ro office yo chung. Hello. Bo chung sokphailai tong. Battery na harai. Se khakchangma suh khe ma tong ha, chini EM sir se kau. Bodei somoi phehma ni somoi rao chung 20, 25 years toi kalai ha, bodei khe chung YBA ni deing yo khe, ma pho manoi rao bo saing ye pho no, dalai ni ya kho. Taoh no first time dei khe si tong ou. Khakchang sua khe ma tong, tini meeting rao wo bung kau kaham rao sana ha. Chini buskang ha ba, la ni mak ma ma joto, bodei rao pho bung kau kaham suh no sa khe no. Abodei khe tini yo EM sir rao phai ye manoi ri mi hing ye bini party yo phai ya phai di. Abodei khe bung ma pho kau samo bo no kroi. Chini khe nangmo ma, je chung saingmo no, bini rimarma no se bung ri ou. Tini yo, kuno bung bai join lai thanng ni ma kau chung no sa ya. Ambe khakchangma suh ni jiti party bo no nao tong di, nao tangmarma nao tang di. Or de pe pe si ni gra nai. Kau no se bung sa no. Khakchangma suh khe ma tong, ambe din sa kau. Khe, tini ni, chini meeting ni, je suh memo le bo sung jora khe khe, paithao mo ni nao joto no khakchang ha. Hor de phai phai ya test kho phai na. Hor test ni rani school na. Hor de phai phai ya test kho phai na. Hai tong. Pap test kho nai tong jang chini. Hardware tang tong, pap si tong jang. Thakung si jang. Bluetooth tong bo nai di. Bluetooth system nai di khe. Bluetooth bai bo khna mai ou. Betha kam no. Joto khakchang lai ha. Saijo para phung bai sing tong phi ou. Joto khakchang ni test lai khe na se. Saibil ba audio de. Saibil ba audio de. Box yo. Ang ko kata ro. Right. Sound box, microphone, pap set, okay, mai mo se bo jang. Pop mai. Short, tingna di, short. WhatsApp video.